Таво Комиын пӧртасны йӧзкостса бюджет уджтас подулын 388 проект 13 туйвизь серти. Ставсӧ бӧрйисны йӧз. Быд во проектын медъёна водзмӧстчӧны велӧдчанінъяс. Бать-мам да велӧдысь отсӧгӧн челядь пӧртӧны олӧмӧ выль уджтасъяс. Тадз Ухтаын сизим вермысь уджтас пиысь джынйыс челядьлы отсалӧм могысь. Павел Королёвлы кыв. Выль спортивнӧй инвентарь, школьнӧй театрлы выль оборудование, Озёрнӧй районса школа мӧдӧд во нин веськалӧ йӧзкостса бюджетӧ. Тайӧ велӧдысь да олысьяслӧн ӧтувъя шедӧдӧм. Огромную поддержку оказали. Олысьяс да бать-мам ёна гӧлӧсуйтісны, мед веськавны проектӧ, и котыръяс отсалісны сьӧмӧн. Та вӧсна миян артмис уна тор вӧчны. Проект пӧртігӧн быть колӧ содтӧд сьӧм. Отсалӧ республика, но и муниципалитетлы тшӧтш колӧ сетны деньга. Проектлӧн донысь 10 прӧчентсӧ. 20 прӧчент содтӧ и ачыс проектӧ пырӧдчысьыс. 24-ӧд номера детсад таво виччысьӧ выль спортплощадка. Та могысь софинансируйтан сьӧмсӧ лӧсьӧдісны нин. Именно там, на территории детского сада, не хватало своей спортивной площадки. Та садикын эз вӧв площадкаыс. Бать-мам вӧзйисны сійӧс лӧсьӧдны, петісны татшӧм корӧмӧн. Гӧлӧсуйтісны, мед пӧртны проектсӧ олӧмӧ, и ӧтув вынъясӧн налы артмис тайӧс вӧчны. Том предприниматель Мария Фокина пырӧдчис народнӧй бюджетӧ администрациялӧн вӧзйӧм бӧрын. Мария быдсикас тшупӧда грантъяс шедӧдліс нин, но шӧринлы колӧ уна тор на выльмӧдны. Та вӧсна и воис мӧвп йӧзкостса бюджет йылысь. Нас поддержали жители нашего города, чему мы очень рады. Миян дор сувтісны карса олысьяс, отсалісны миянлы гӧлӧсуйтӧмӧн. Миянлы артмас ньӧбны бюджет отсӧгӧн выль оборудование. Тайӧ лоӧ ичӧт челядьлы интерактивнӧй пызан. Позяс бурджыка велӧдны найӧс сёрнитны. Таво вылӧ проектъяс урчитӧмаӧсь нин. Заявкаяс примитӧны локтан во вылӧ. Администрацияын виччысьӧны йӧзсянь да котыръяссянь вӧзйӧмъяс. Павел Королёв, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.